Batondama bana ya Nzambi, kiese ye ngemba kuvanda na beno, ye mpi na banzo na beno, na mafamilia na beno. Bubu ikele lumingu ya iya ya mvu A. Na lumingu ya bubu, mikanda ya santu kele kusadisa beto na kuzaba kisalu ya profeta. Nani yayi profeta? Sambu na nki yandi kele kuzwa kisalu yayi ya nene nene? Nani muntu mene kutinda yandi na kulonga nsangu ya mbote, na kulonga ndinga ya Nzambi? Yo ina munkanda ya ntete kele kusonga beto nde profeta kele muntu ina kele kubaka ya kieleka kisalu na yandi. Profeta ya luvunu, baprofeta ya luvunu, Nzambi ta kupesa bo ndola. Nge kele profeta, nge fwete kutuba na zina ya Nzambi, na zina ya muntu mene kutinda nge. Tuba masonga, tuba makieleka, ina kele nzila ya kuvanda profeta, mpila ya nge fwete kulonga ndinga ya Nzambi. Yo ina bana ya Nzambi, bampangi batondama, bubu yayi na nsangu ya mbote Kristu kele kulonga ti kimfumu ya nene. Yandi kele kulonga ya kieleka, bantu yonso kele kuwa kiese nde beto mene kuwaka ve muntu ke longa bonso muntu yayi. Yandi kele ya kieleka profeta. Yandi kele kulonga ti kimfumu ya nene kele kukatuka na Nzambi. Yandi kele kulonga ve bonso bamfarizi, bonso bansoniki ya bansiku, yayi kele kukusakusa bantu. Bampangi batondama, Kristu kele profeta ya nene na malongi na yandi, na luzingu na yandi. Ye bubu yayi beto kele kuwa inki mutindu basatana, bampeve ya mbi kele kuwila yandi boma. Bampangi batondama, na luzingu na beto, beto kele kuzaba yo mpi mbote mbote nde ndinga ya Nzambi kele kulaka bampeve ya mbi na ntama. Ndinga ya Nzambi ta kusimba nge na ntima. Ndinga ya Nzambi kele kusongaka konso kilumbu masonga. Ndinga ya Nzambi kele kutubaka makieleka. Yo ina, Yezu Kristu kele profeta ya nene, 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 nene. Profeta ya santu, santu. Yandi kele kutuba, kulonga ti kikesa. Konso muntu na luzingu na yandi, ya yandi kundimaka Kristu, yandi mpi kele profeta. Nge ke kulongaka inki mutindu ndinga ya Yezu Kristu na luzingu na nge? Keti nge kele profeta yayi ya Nzambi mene kutinda, to nge kele profeta ya nge mosi? Keti nge kele kulonga ndinga ya Nzambi, to nge kele kulonga ndinga na nge mosi? Keti nge kele kulonga ndinga ya Nzambi, to nge kele kulonga ndinga ya tubanzambi ya nkaka? Ina kele bangyuvula konso muntu fwete kutala na luzingu na yandi. Bampangi batondama, Kristu na malongi na yandi, yandi kele konso ntangu kusonga inki yayi makieleka, ye mpi inki yayi luzingu ya mpa. Tala inki mutindu muntu yayi vandaka ti bampeve ya mbi, bampeve ya mbi mene kuzaba kimfumu ya nene, ngolo ya nene, pouvoir ya Yezu Kristu, autorité na yandi ya nene nene. Ye bo mene kuwa boma. Bo kele kutuba: Yezu Kristu, beto ke zaba nde nge kele ya santu, nge kele mwana ya Nzambi, nge kele ya santu santu. Inki ti beto? Kristu mene kunganina bo: Beno kuvanda pima, ye beno kubasika na muntu yayi. Bampeve ya mbi mene kubaka ntinu, ye mene kubasika. Bampangi batondama, Kristu kele kukula bampeve ina ya mbi. Kristu kele kukula bampeve ya mbi konso kilumbu, ina kele mbi na kati ya luzingu na nge, ina kele na kati ya mabanza na nge, ina ikele na mpila nge kele kuyindula. Kristu kele kukula yo. Mbala mingi nge ke mona bantu ke discuter na makambu kele kutala Yezu Kristu. Konso muntu kele kwisa ti mwa ngogo na yandi. Konso muntu kele kukwisa ti mwa ndinga na yandi, na mpila na yandi. Kansi Kristu na ndinga na yandi, yandi vandaka kaka ya kutelama, ya kudiengana ve, ya kutelama ya kieleka. Ye Kristu kele kubinga beto yonso na kutelama na mpila ina, na kukangama ti yandi, ngogo ya nene. Petelo mene kutuba yo: Mfumu, na nani beto lenda kwenda, si nge muntu kele ti bangogo ya nki? Ya luzingu. Bangogo ya luzingu. Kristu kele ti yo. Beto fwete kundima ndinga ina, sambu yandi kele mosi ndinga. Santu Yoane kele kutuba yo na nsangu ya mbote ya yandi, na kapu ya ntete nde na luyantiku vandaka ndinga. Ye ndinga mene kukituka muntu. Ndinga kele nsemo, ndinga kele makieleka, ndinga kele luzingu. Kana beto kele kukwamina na ndinga yina, beto kele kuzwa luzingu ya mpa. Kana beto kele kubuya ndinga yina, beto kele kubikala na luzingu ya ntama. Inki mutindu nge ke ndimaka ndinga ya Yezu Kristu, mpangi na mono? Na kutala banzala ya ntoto yai, na kutala bima ya mpila na mpila ya ntoto yai, bantu kele kudienga na mbundu, ye bo kele kundima ve ndinga ya Kristu, ndinga ya Nzambi mbote-mbote. Bo kele kundima ve kiprofeta ya nene ya Yezu Kristu mbote-mbote. Nge kele mukristu, nge kele mpi profeta. Kisalu ya profeta kele kulonga ndinga ya Nzambi, kulonga nsangu ya nki? Ya mbote, kutuba makieleka, kutuba masonga. Kisalu ya profeta kele kubuya mambi na ntima mosi. Kisalu ya profeta kele kusadisa bampangi na kubikala ve na mambi. Disongidila nde, kisalu ya profeta kele mpi kutuba yina ya bantu kele kubuya. Kutuba masonga na konso ntangu, na konso kisika. Yina kele kisalu ya profeta. Ata yo mene kupesa mpasi na ntima bantu, ata yo mene kusala bo nki, ndinga ya profeta kele yina kutuba masonga. Yina ikele lubokilu na yandi. Kulonga nsangu ya mbote na bantu yonso, ye kutuba konso ntangu masonga. Ata mbongo me luta na meso nki mutindu, ata bisengo ya ntoto me kuma nki mutindu, ata yo kele ya nki mutindu, ata nzala ya mbongo kele nki mutindu, ata nzala ya kimfumu kele nki mutindu, profeta kele kuvanda ya kutelama, ye yandi kele kutuba nki? Masonga. Profeta yandi yina kele kubuya mambi na ntima mosi. Bampangi batondama, na luzingu na beto, beto kele wapi? Keti beto kele kundima ya kieleka na kimukristu na beto, nde beto kele baprofeta? Yo yina mukanda ya zole ya bubu, Santu Polo na bakristu ya bwala Korinti kele kusonga bo: Muntu yai kele ti pidi yai. Muntu ke vandaka, kele muntu me salaka makwela, yandi ta kutala makambu ya makwela na yandi, makambu ya bana na yandi, makambu ya nkento na yandi. Muntu yai mene kukwela ve ta kupesa ntangu mingi na makambu kele kutala ndinga ya Nzambi, yandi ta kusadilaka yo. C'est vrai. Mais beto yonso, beto kuvanda na nzila yina ya kiprofeta. Disongidila nde, kulonga ndinga ya Nzambi, kusadila ndinga yina, kutuba masonga, ye kubuya mambi. Yina profeta, kisalu ya profeta. Bampangi batondama, na luzingu na beto, na mabwala na beto, bantu kele kuwaka boma ya kutuba masonga. Bo kele kuwaka boma ya kutuba makieleka. Bo kele kuwaka boma ya kukota baprison, kusala bidie bidie sambu bo ke wa boma kutuba makieleka. Non, makieleka kele kaka makieleka. Ye profeta, kisalu na yandi kele yina. Mono tangaka na kisika mosi, mutubi mosi, nsoniki mosi kele kutuba nde, kana bagoigoi kele kuyala bwala, muntu ya masonga kisika na yandi kele na boloko. Beno simba kima yina, ye beno kuwa boma ve, beno kuvanda baprofeta, beno kutuba masonga na kisika ya bantu kele zola kutula poto-poto. Tuba masonga. Tuba masonga, ye zingila makieleka bonso profeta. Pesa mbandu, nge kele mukristu, na kisika na nge ya kisalu, na familia na nge, na communauté na nge, na kisika yonso. Pesa mbandu ya muntu kele kutuba makieleka, ya muntu kele kuzingila makieleka, ya muntu kele kuzaba mbote-mbote ndinga ya Nzambi, kuzingila yo, ye kupesa yo na bampangi ya nkaka nde bo mpi bo zingila yo, bo kuvanda bantu ya makieleka, bo kuvanda bantu ya masonga. Kana beto mene kundima na luzingu na beto lubokilu ya profeta, beto ntete mosi ta kutoma bonso bantu-bantu. Ye mabwala na beto ta kusoba, ta kukuma kitoko. Mafamilia na beto ta kuvanda bisika ya lunungu. Yo yina, bana ya Nzambi, bampangi batondama, Yezu Kristu kele kubinga beto na nzila yina ya beto kele kuzaba nde yandi kele mfumu ya nene na mpila yandi ya kulonga kitoko, beto kundima yandi, beto kusadila yo, yo kusadisa konso muntu na kukangama ti Kristu na kuzwa mafwana ya zulu konso ntangu. Yo yina Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana ti Mpeve Santu. Amen.